Russit Ukrainemi sumiiffinnut arlalinnut unnuaq saassussipput. Tamanna pivoq sivisuumik aaqqiagiinngittoqareersorlu. Ruslandillu saassussinermini nunat allat akuliutissagaluarpata siorasaaruteqarpoq. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более создать... Kikkulluunniit uatsinnik unitsitsiniartut imaluunniit ajornerusumik nunagisatsinnut inuinullu russinut siorasaarinniartut paasisariaqarpaat Ruslandi ingerlaannartumik qisuariassasoq. Kingunissaalu ima sakkortutigissaaq, allaat oqaluttuarisaanissinni aatsaat taama misigisaqassallusi. Europami tujorminartumik sorsuttoqalernera matumani sammisaqarfigingaatsiassavarput. Aammali nunatsinni pisut aallakaatitsinitsinni sammisaqarfigissallutigit ullumikkut sisamanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Ruslandip Ukraine unnuaq saassuppaa. Taamaalilluni Europami sorsuttoqalerpoq. Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip Ukrainep kangisissuani nunap immikkoortuani Donbasimi saassussisoqarnera TV-kkut unnuaq oqalugiaamini oqaatigaa. Ukrainemilu illoqarfinni assigiinngitsuni sakkuaattoqarnerani eqqartoqarpalullunilu qaartoqarpallattarnera nalunaarutigineqarluni. Ukrainemi sakkutooqarfiit russinit qaartartumeerneqarput illoqarfinnilu arlalinni sakkuaattoqarluni eqqartoqarpalullunilu qaartoqarpallattarnera nalunaarutigineqarpoq. Illoqarfik Lviv Ukrainep Polenimut killeqarfiata eqqaaniittoq aamma qamutilittarneqarlunilu raketsinik saassunneqartoq Ukrainemi upalungaarsimasuutitat nalunaarutigaat. Putinilu tamanna sioqqullugu TV-kkut qunusaarivoq. Кто бы ни пытался помешать нам, а тем более... Kikkulluunniit uatsinnik unitsitsiniartut imaluunniit ajornerusumik nunagisatsinnut inuinullu russinut siorasaarinniartut paasisariaqarpaat Ruslandi ingerlaannartumik qisuariassasoq. Kingunissaalu ima sakkortutigissaaq, allaat oqaluttuarisaanissinni aatsaat taama misigisaqassallusi. Ukrainep illersornissaqarfiata attaveqaatitigut atortulersuutai assigisaallu killeqarfimmilu nakkutilliisoqarfiit Ruslandimit saassunneqartut Ukrainep præsidentiata ullaaq oqaatigaa. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін Sakkutooqarnikkut attaveqaatigut killeqarfimmilu nakkutilliisugut Ruslandip saassuppai. Ukrainemi illoqarfinni arlalinni qaartartumeerinerit tusarsaapput. Ukrainep silaannarmit saassunneqarnermi illersuutai timmisartoqarfiilu atorneqarsinnaajunnaarsinneqarsimasut Ruslandip illersornissamut ministereqarfiata ullaaq nalunaarutigaa. Ukraine sorsuttoqarnerani sukannersumik naalakkersorneqalersoq præsidentip oqaatigaa eqqissisaavorli. На зв'язку з вами буду постійно я. Eqqissillusi nukittuvugut sunullu tamanut piareersimalluta. Kikkut tamaasa ajugaaffigissavagut, uagut tassaavugut Ukraine, Ukraine ataqqinartoq. Ukrainemi præsidenti illoqarfiit pingaarnersaanni Kyivimi ualimut ima oqarpoq. Найбільш проблемна ситуація сьогодні у нас на півдні. Kujataani pissutsit ilungersunarnerpaapput, Khersonimi sakkuaannerit sakkortuut nalaanneqarput. просунутись у бік Мелітополя. Ruslandip Ukrainemut saassussinera sammiinnarallassavarput. Nunatsinniit aalisakkat raajallu 2021 580 millioner koruunit missaanni naleqartut Ruslandimut tunisassiarineqartut Sulisitsisut kisitsisaataanni uppernarsarneqarpoq. Polar Seafoodimut raajanik niuerneq pingaarutilerujussuusoq suliffeqarfissuup siulersuisuini siulittaasuata oqaatigaa. Naalakkersuinikkullu mattussaanngikkunik avammut tunisarnerminni Ruslandimut niuernertik ingerlatiinnarusuppaat. Ruslandip Ukrainemut saassussinera nunatsinniit malinnaaffigineqarpoq. Det er et stort marked for rejer. Raajanik niuerfiit annertuut ilagaat. Ruslandimummi nunatsinniit aalisakkanik raajanillu niuerneq annertuumik iluanaaruteqarfiusarpoq. Sulisitsisut kattuffianniit ilaasortaasut qanoq annertutigisumik tunisassiortarnerat misissorsimavaat. Ippassarlu kisitsisit pisortap pissarsiarai. Det vi har regnet ud i 2021 er 2021-mi 580 millioner koruunit missaannik nalilinnik Ruslandimut avammut niuerutigineqartut kisitsinitsinni paasivarput. Ruslandimullu taama annertutigisumik siorna tunisisimaneq Henrik Lethip immikkuullarissuunerarpaa. Coronavirusimmi tuniluunnera pissutaalluni Kinamut tunisisinnaaneq mattunneqaraluarmat Ruslandimiit Kalaallit Nunaannut raajanik amerlanerusunik pisisoqarpoq. Rusland er jo et Rusland niuerfittut suliffeqarfinniit nunatsinneersunit pingaarutilittut inissisimavoq. Ruslandillu saassussinerata kingorna niuernikkut mattussisoqassanersoq suli nalunaarutigineqanngilaq. Taamaattoqassagaluarpallu Polar Seafood piareersimavoq. Men det er klart, hvis Rusland lukker helt ned, så Una ilisimavarput Ruslandimut tunisisinnaajunnaavissagutta raajat tunisartakkagut allamut tunisinnaanissaat ujartortariaqassavarput, soorunami aamma raajat akiinut tamanna sunniuteqarsinnaanissaa ilimanarpoq. Polar Seafood aamma Ruslandimi suliffissuaateqarpoq. Kalaallinillu danskinillu sulisoqanngilaq. Taamaakkaluartoq namminneq suliffeqarfittut Ruslandimut mattussinaviaratik oqaatigaa. Oqartussallu tamanna namminneq isumagissagaat erseqqissarlugu. Pissutsillu malinnaavigeqqissaarpaat. Altså vi følger de anvisninger, vi får. Innersuussutaasut malissavagut tassanngaanniillu ingerlaqqilluta. Maannamut mattussinermi inuit ataasiakkaat suleqatigineqannginnissaat kisimi pineqarpoq. Uagut mattussinissarput soorunami siunertarinngilarput. Ruslandillu Ukrainemut saassussinera kingunerisinnaasaalu sulisitsisunit aamma malinnaavigeqqissaarneqarput. Mattussisoqariataarsinnaaneralu takorloorneqarsinnaammat tamanna qanimut malinnaanerminni nalilersorluarpaat. Så man kan sagtens godt forestille sig, at Taamaattoqassappat avammut niuerneq ajornarsisinnaavoq. Tamassumalu kingunerisinnaavaa niuerfissat allat ujartorneqartariaqalernissaat akinullu sunniuteqarnissaa allaqqunneqarsinnaanavianngilaq. Royal Greenlandip Ruslandimik niueqateqarnera pillugu aamma oqaaseqartitsiniaraluarpugut. Ruslandimili mattussisoqanngimmat suli oqaaseqarfiginiarnagu suliffeqarfissuup aalajangeraa Royal Greenlandimi attaveqaqatigiinnermut pisortap Masaana Egedep nalunaarutigaa. Naalakkersuisut siulittaasuat aamma nunanut allanut naalakkersuisoq Múte Bourup Egede, tamassa. Qujanaq. Siullermik russit unnuaq saassussinerat nunatsinnut naalakkersuisut siulittaasuattut qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk, taava? Pisut ilungersunarluinnarput aammalu oqaatigisariaqarpoq akuersaarneqarsinnaanngilluinnarmata. Nunami namminiussuseqartoq, inuiaat nammineq nunaminnik aalajangiisinnaassuseqarlutik najugaqartut nunami allaminngaanniit saassunneqarput, kiffaanngissuseq aammalu nunatut inuiattullu namminiussusermut aamma saassussinertut isigineqartariaqarluni. Nunani tamani illersorlugit taakkua inissisimaffigisagut aamma maani assersuutigalugu nunatsinni ukiorpassuarni anguniarlugit sulissutigisimasagut, taamatut ittut nunat allat taama inissisimaffigisaat saassunneqartoq soorunami akuersaarneqarsinnaanngilaq, isiginngitsuusaarneqarsinnaananilu. Nunatta inissisimanera qiviariaatsigu, tassa nunarput Issittumi ippoq Ruslandip USA-llu akornanniilluni. Danmarkimut ataniitsigut, tassa naalagaaffeqatigiinnitsigut. Nunarput sillimaniarnikkut qanormitaava taava inissisimava? Nunarput soorunami nunarsuarmi pingaartumillu Issittumi qitiusorujussuarmik inissisimavoq aammalu sillimaniarnikkut taamatut taava inissisimalluni. Taamaattorli nunatta inissisimaffini massakkut aallaavigalugu aamma Ilulissani isumaqatigiissut, tassa nunat Issittumi killeqarfillit akunneranni isumaqatigiissutaasimasut, tassalu eqqisseqatigiiffiusumik Issittup ineriartornissaanut inissisimaffini aalajangiusimallugu inissisimaffigissagaa Naalakkersuisut aalajangiusimavaat. Taamaalillunilu aamma ineriartornerup Issittumi taamatut inissisimajuarnissaa sakkulersorfiunani eqqisseqatigiiffiusumik ineriartorfiunissaa aallaavigissallugu aammalu taanna illersorlugu sulissuugut. Taamaattorli pissutsit massakkut isigisinnaasagut ilungersunartutut isigineqartariaqarput akuersaarneqarsinnaanatillu. Pisut ungasikkaluaqisut nunatsinni innuttaasut arlaatigut ernumassuteqarpat? Paasilluarsinnaavara nunatsinni innuttaasut, aammalumi nunarsuaq tamakkerlugu innuttaasut ernumaamerlutik aammalu ernumallutik inissisimanerat. Taamaattorli oqaatigisariaqartoq pingaarutilik unaavoq massakkorpiaq nunatsinni sakkuaatoqarsinnaaneranik aammalu sorsuttoqarsinnaaneranik ernumassutissaqannginnatta. Aammalu sulissutissarput annerpaaq tassaammat massakkut sakkulersorluni saassussisut taakkua isiginngitsuusaarneqaratik sakkuaanerminngaanniit oqaloqatigiinnermut aammalu eqqissiqatigiinnissamut ikaarsaartoqarnissaanut allorissaarnissanut tassunga suleqataaniartariaqaratta akuersaarneqarsinnaanngimmammi nunap innuttaasalu namminiussuseqartut taamatut saassunneqarnerat. Tassa nunat allat Ruslandimut mattussinerat assigiinngitsutigut maannakkut aallartereerput. Nunarpullu Ruslandimut pillaatitut iliuuseqarnissamut piareersimasoq tusagassiuutinut ullumi oqaatigaat. Taanna itisililaarsinnaaviuk? Tassa oqaatigereerikkattut nuna namminiussusilik imminik ingerlasoq saassunneqarpoq. Tamakkualu nunarsuarmioqatigiit akunnitsinni isiginngitsuusaarneqarsinnaanngitsutut inissisimaffigisariaqarpagut aamma nunatsinni. Nunatsinnimi taakkua ukiorpassuit anguniarlugit sulissutigisimavagut. Taamatullu innarleeratartoqarsinnaanera nunarsuarmioqatitta pingaartumik nunat pissaanilissuit akornanni killilerniarneqartariaqarpoq, taamaammallu aamma nunarsuarmioqatigiit akunnerminni massakkut iliuuserisaanut aamma nunarput peqataasinnaalluni piareersimasariaqarnera naalakkersuisuninngaanniit taanna pingaartutut isigaarput. Aammalu ullumikkut assigiinngitsutigut partiinut oqaloqateqarnermi tusaasinnaasakka malillugit tamattaalluta piareersimaffigigipput tusaasinnaavara tassalu nunatta iliuuserineqarsinnaasut assigiinngitsut, sakkuaanerunngitsut kisiannili killiliisut taamatut pissusilersortunut taakkua piareersimaffigisariaqarigut. Sorpiaat tassani piareersimaffigineqartariaqarigut eqqarsaatigaagit? Tassa pisut sukkasoorujussuarmik nikittaqattaarput. Ippassaani ulluni kingullerni iliuuserineqartuninngaanniit massakkut suli sukannernerusumik iliuuserineqartussat nunat assigiinngitsorpassuit, tassa nunat killiinnaanngitsut kisianni nunarpaalorujussuit massakkut alloriarfigissallugit narlorsaallutik isummaminni inississuipput, taamaammat aqagu ullaatungaani naatsorsuutigissagunarparput ersarissumik ilisimalissallugu nunarsuarmioqatigiit alloriarfii suunersut taakkuuppullu aamma nunatta piareersimaffigalugu inissisimaffigisinnaasariaqagai. Massakkut takusinnaasagut aallaavigalugit niuernikkut aningaasarsiornikkullu ingerlatsinermi sukannersorujussuarmik killiliisoqarnissaa Ruslandimut soorlu taannaasoq tikkuunneqarallartoq. Taamaattorli aamma taakkua iluanni suut aningaasarsiornerup niuernerullu iluani iliuuseqarfiginiarneqarnersut suli ersarilluinnartumik oqaatigineqarsinnaanngitsoq. Tassa nunarsuarmi pisut maannakkut utaqqiinnarallassavagut annertusiartunnginneri imaluunniit annertusiartorsinnaaneri eqqarsaatigalugu uagut utaqqiinnarallassavagut nunatsinni. Utaqqiinnarallassanngilagut, iliuuseqaannavissuugut, pingaartumik Issittup sakkulersornersaaffinngunnginnissaanut sulinerput taanna nangittumik ingerlatissavarput pingaartumillu massakkut pissutsit taamaannerani. Taamaattorlu aamma taassuma saniatigut nunarsuarmioqatigiit akunnerminni isumaqatigiissutigalugu iliuuseriniagaat soorunami aamma nunatta taakkua naalaassavai aammalu nalilersussavai qanoq ittumik uagut taava inissisimalluta alloriassanersugut. Nalunngilarpummi aningaasarsiornikkut allatigullu niuernikkut iliuuseqarnermi aamma kingunissaat suusinnaanersut. Taamaattorli aningaasarsiornerup niuernerullu taakkua pingaarutilittut naalaarneqartussatullu inissisimagaluartut, taamaattoq pingaarnerpaaq tassaavoq isiginngitsuusaarneqarsinnaanngimmat nunap inuiaallu namminiussuseqartut sakkuaanikkut saassunneqarnerat. Ilanngutassiami uani aatsaannguaq takuarput Polar Seafood ila 580 millionit tikillugu allaat niueqateqarsimasoq Ruslandimut. Mattussisoqariataassagaluarpat tamakkua suliffeqarfiit sutigut piareersimassappat? Suliffeqarfiit soorunami nunatsinninngaanniit avammut niuertut taakkua attaveqarfigineqarput naalakkersuisoqarfinninngaanniit, taamaalilluni aamma qanoq inissisimanerat qanorlu piareersimanerat soorunami naalaarneqarluni. Taamaattorli aamma nunarsuarmioqatigiit iliuuseqarnermikkut, niuernikkut, aningaasarsiornikkullu killiliillutik inissiinissaanni aamma nunatsinninngaanniit suliffeqarfiit arlaatigut kalluarneqarsinnaanerat taanna eqqumaffissaavoq, taamaammallu aamma malinnaatitsinerit aammalu naalakkersuinikkut uagut qanoq killilersuinermut taamaattunut imaluunniit kinguneqartitsinermut taamaattunut allorissaaqataaniarnitsinni iliuuseqarniarnitsinni aamma malinnaatinneqarput. Taamaammat piareersimaffissagut arlariupput pisummi nikeraannavillutik massakkut inissisimammata. Naalakkersuisut siulittaasuat aammalu nunanut allanut naalakkersuisoq Múte Bourup Egede qujavugut periarfissaqarfigigatsigit. Uunga, takuuk, uunga. Unnuaq saassussinerup pinngilaataani Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip, una uteqqilaassavara, utaqqilaannguarallaaritsi. Tassa sunaliuna Ruslandip Ukrainellu aaqqiagiinngissutigigaat. Ruslandip Ukrainemut saassussinera sumik aallaaveqarnersoq takulaariartigu. Russit Ukrainemut unnuaq saassussinnginneranni nunat taakkua akornanni sivitsortumik aaqqiagiinngittoqareerpoq. Ruslandimmi NATOp, tassa nunat killiit illersoqatigiiffiata, nunarsuarmi pissaaneqarnerulernissaa ernummatigaa. NATOp 1990-imi Europap kangiani nunat 14-it ilaasortarilerpai, taakkununnga ilaallutik Ruslandip siornatigut nunat naalagaaffigisimasai sisamat. Taannaavorlu akerleriinnermut aallarniisoq. Ukrainep NATOp ilaasortanngornissaa Ruslandip kissaatiginngeqaa. Taamaattumik Ukrainep NATOmi ilaasortanngunnginnissaa illersoqatigiiffiup neriorsuutigissagaa Ruslandip piumasaraa. Ukrainemi NATOmi ilaasortaalissagaluarpat tamanna Ruslandip isumannaatsuunissaanik innarliissasoq russit oqaatigaat. NATOli neriorsuinianngilaq neriorsuisinnaannginnerarlunilu. Taamaattumik russit unnuaq saassussinerat tassanngaannartumik pinngilaq. Aaqqiagiinnginnerimmi ukiorpassuarni sakkortusiartuinnarnikuupput. Unnuaq saassussinerup pinngilaataani Ruslandip præsidentiata Vladimir Putinip Ukrainemi kangiani nunap immikkoortuini marlunni, tassa Donetsk aammalu Luhanskilu Ruslandimut atasuulersutut isigalugit ataasinngormat nalunaarpoq. Sakkutuunillu taakkunnartoqartitsilluni. Kommuneqarfik Sermersuumi ineqarneq pillugu suliaq suli sammineqarpoq. Namminersorlutillu Oqartussat nakkutilliisuinit kommunimut allanik kinguneqartitsisoqassanngitsoq mailikkut allaqatigiinnerit tamanna takutippaat. Tamanna Namminersorlutik Oqartussat kommunillu akornanni mailikkut allaqatigiinnerit februaarip ulluisa arfineq aappaaneersut uppernarsarpaat. Nakkutilliisut kommunimut, tassa kommunip allaffeqarfianut kommunalbestyrelsimullu, piffissami matumani allanik kinguneqartitsisoqarnissamik pilersaaruteqanngitsut allakkani allassimavoq. Tamannali kommunip ineqarneq pillugu suliamit siorna novembarimi aallartinneqartumit aniguivinnerannik isumaqanngilaq. Tassami kommuni suli sukannernerulersitamik nakkutigineqarpoq. Tamanna pivoq nakkutilliisut novembarimi nalilermassuk kommunip inissianik pissarsinissamut ukiorpassuarni periaaserisarsimasaa kommuninut pisinnaatitsissummik unioqqutitsinerusoq. Tassami kommunip namminersortut inissiaataasa attartornissaannut aningaasartuutai attartortut ineqarnermut akiliutaannik amerlanerupput, taamaalilluni isumaqatigiissutit kommunimut millionilikkaanik akeqarlutik. Umiarsuarnut takornariartaatinut ima ittunut killilersuutit atorunnaarsinneqalernerat Teknikkikkut ajutoolaartoqaratta ajuusaarpugut, kisianni imaassaaq ukiut marluk coronavirusi tuniluutsinaveersaarniarlugu killilersuutit aamma umiarsuarnut takornariartaatinut takornarialerisunullu eqquinerlupput. Umiarsuimmi takornariartaatit nunani allani ullut 14-it ingerlaneranni tulassimasut nunatsinnut tulassinnaatitaanngillat. Killilersuutillu marsip aappaani atorunnaarsinneqalernerat takornarialerisunit nuannaarutigineqarlunilu toqqissiallaatigineqarpoq. Umiarsuarnut takornariartaatinut ima ittunut killilersuutit atorunnaarsinneqalernerat tusagassiortunut ippassaq katersortitsinermi nalunaarutigineqareersorlu umiarsuarnut takornariartaatinut nunatsinnukartartunut sullissisartunit nuannaarutigineqarlunilu toqqissiallaatigineqarpoq. Aamma maani Tupilak Travelimi. Nuannaaqaagut aamma toqqissisimanaqaaq pilersaarusioreernikuulluta massakkut qanoq immaqa aatsaat ila pimoorunnerulersinnaasutut taaneqarsinnaagami. Taava toqqissiallannaqaaq. Jamen, det er jo bare helt fantastisk. Jeg har lyst til at råbe paggaa. Nuannerluinnarpoq, nilliarusukkaluarpungaluunniit, paggaa. Umiarsuimmi takornariartaatit 370-it ukioq manna nunatsinnukarniarnertik nalunaarutigereerpaat. Takornariartitsisartullu ukiut marluk umiarsuarnik takornariartaatinik tikinneqanngereerlutik suliassaqarlualereerput. Altså, ordrebogen er allerede mere eller mindre helt fuld. Inniminniisunik allattuivipput ulikkaareerpoq, sullittakkakka attavigissavakka, oqarfigalugillu killilersuutaaruttugut, nunatsinnukarsinnaalernertik nuannaarutigissaqaat. Cirka 25.000-it uagut isumagisussaassavagut. Taava umiarsuaq soorlu siulleq tikittussaassaaq aasaru 3. juni. Taamaammat umiarsuarnik takornariartaatinik ilaasut nunatsinnut tikikkunik misigisassaasa pilersaarusiornerat nangeqqinneqartussanngormat suliassaaleqinngillat. Tassa tullernguuppoq ukioq manna soorlu pilersaarusiagut ingerlateqqiinnassavagut. Assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqartaratta umiarsuaq angissusaa apeqqutaalluni. Bussertitsisarpugut, umiatsiartitsisarluta taavalu illoqarfik iluani angallassilluta. Taava tassa taakku piareersarnerit ingerlatissavagut. Taavalu soorlu kaatissarsiorneq aamma massakkut aallunnerulersinnaavarput piviusunngormat. Ivik Knudsen Ostermannillu nunatta takornarianut nittarsaannissaa qilanaarilereerpaa. Jamen, altså, jeg regner med, at der kommer en hel masse krydstogt. Umiarsuit takornariartaatit amerlasuut tikinnissaat naatsorsuutigaara, ilaasorpassuillu nuannaartut. Taamaammat nunatta kusanartup nittarsaannissaa qilanaareqaara, nuanneq. Det er helt fantastisk. Umiarsuarnut takornariartaatinut killilersuutit marsip aappaani atorunnaartussaapput. Takornarianulli nunatsinnut tikittussanut tamakkiisumik akiuussertissimanissaq juunip aappaata tungaanut suli piumasaqaataalluni. Qaqortumi mittarfissaq ukiorpassuarni oqallisaareersoq, kikkut suliarissaneraat Kalaallit Airportip ippassaq avammut saqqummiuppaa. Mittarfissaq una 1500 meterisut takissuseqartussaq 2025-mi atorneqalernissaa illoqarfimmi ilinniartut angalanermillu nuannarisallit qilanaaralugulu atorluassanerarpaat, aammali ilaasa aappaatigoqartillugu. Niuernermik ilinniarfimmi uani Qaqortumiittumi. Sisimiuninngaanniit. Ilinniartut ilaat 2020-mi ilinnialersimasoq timmisartorluni angalangaatsiartarnerarpoq. Ia, angalasaqaanga, suu. Inuusuttuniit utoqqaat sukisaarsartarfianukarutta aamma angalanermik nuannarisalimmik naapitsivugut. Uanga angalasorujussuuvunga aamma suli. Assigiinngitsunut, tassa taamaattumik atorluartorujussuussavara. Taamaammat Narsarsuarmukaqqaanngikkaluarluni aallariartortalernissaq qilanaarineqalereerpoq. Kaa pitsaassaqaaq, iluassaqaaq, tassani imatut ingerlaqattaarnani, imatut unittaqattaarnani toqqaannartumik aallarsinnaanngortoqarpat, pitsaassaqaaq assut. Suli tamarmi Narsarsuakkoorluni ingerlanneqarami, taamaattumik ajornannginnerulissaaq Qaqortumi mittarfeqalerpat angalanissaq. Qaqortormiulli ilaata mittarfeqanngikkaluarpat mittarfeqaraluarpalluunniit apeqqutaatinnginnerarpaa. Uanga aappaatigoqartippara. Aappaatigoqartitsisoq timmisartunngikkaluarluni angalanermik nuannarisaqarpoq. Aqqusinermi biileqarpallaanngitsumi aamma soorlu pisuttuarneq, angallammi angalaarneq, aa, tassa nuannernerpaaq. Soorunalimi kisianni periarfissaq aamma atortarpara timmisartussaguma. Qaqortup mittarfittaarnissaanik nuannaarutiginnittut uterfigeqqikkutsigit massakkut timmisartumik angalaniarneq kinguaattoorfiusaqimmat taakkua nuannaarnerminnut pissutaatippaat. Aammami pisariaqarluinnarammat ilinniartoqarfiugami Qaqortoq. Taamaammat qulimiguulli taakkua Narsarsuarmukartarnerat aamma taakkua ajutoortitsisarami pitsaassaqaaq anginermik peqalerpat mittarfittaarlunilu. Inuusuttorpassuit maani atuartarput. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq taamatut angallannikkut pitsaanerujussuarmik aaqqissuiffigineqarnissaat. Mittarfissap Qaqortup illoqarfianiit ungasiartumiinnera qanoq innersoq apeqqutigineqarmat ima akivoq. Aamma ajunngilaq tassami. Naluna aallartussaalluni. Ia. Ajorinngilara uanga. Taamaammat 2025 qilanaarineqalereerpoq. Nuannaartorujussuuvunga aamma isumalluarpunga. Qaqortumi mittarfissap sananeqarnissaa Inatsisartut 2018-imi akueralugu aningaasaliiffigimmassuk taamanikkut 570 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Taakkuli naammaqqajaanngimmata siorna ukiakkut ata aningaasaliissutit 462 millioner koruuninik ilaneqarmata aatsaat piviusunngortinneqarsinnaanngorpoq. Tamakkuupput ullumikkut nunarsuatsinni najummassimanartumik pisoqarfioqisumi nunatsinni eqqissimanerungaartumi TV-kkut nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassat aammalumi allat KNR-imi saqqummiunneqartartut knr.gl iserfigalugu atuarneqarlutillu isiginnaarneqarsinnaanerat naggataatigut eqqaasitsissutigiinnassavara. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.